Musidɓe, assalamu aleykum. Mi salmini musidɓe ɓen fow, no kala ka wonti ɗon ko anndingol ɗon. Haray ɗen ka meɗen Berteya. Eɗen salmini on muraade moƴƴude, ɓe ɗen jarni ko fota wona seeɗa. Haray ɗum ɗo ko anndintingol ɗon. Haray ɓe ari tenndugol sunnakati ji ɗin. Ɗum ɗo ko frère Sayfullahi wontiran ɓen ka meɗen Australie woni ko addani en ɗum ɗo. Haray ko teddugal e mon fow mooɗon musidɓe. Voilà, ko non woniri musidɓe, no anndirɗon non feno sayɗo eɗen ka meɗen Berteya. Ɓe ngari haray tenndugol ɗi sukkaaji ɗo, hannde kadi haray ko partenaire jo men wonɗo Australie, frère Sayfullahi. Woni ko addani en o sunnakati ɗo, musidɓe. Haray ko teddugal e mooɗon on fow. Awa doole nan jullore ko ɓe anndi nan. Ƴettu tunkel goɗɗum ngon, e yaawa e wuro. Hano ñe retardayde. Alaa yaawa. O ñalle jan julɓe. A de ko ɓami juuɗe ɗen ɗo bonni kadi no mbaɗa sakko maɓɓe de. Hay ko ko jama won ɗon ɗaɓɓete, ko ɗon waɗete, ko ɗon heɓoto. Waɗi, waɗi pusiri, eko. Heɗo no mi yiɗiri. Marque la pause d'abord. Ah, non, pour tel ton. Hey, May to. May. Non, marque. Voilà. May, puusen ton. May. Weƴƴi. Weƴƴi tun. May. Morto. Ko to yaabo bas nane ko boni indi on ko. Taw duñan non. May. May. Accite. May. Puuse ɗon taw. Puusen ton, saka taɓɓe heɓa, tama ɓe heɓa, ri ko Allah on laali on ɗum. Senega. To yaaɓu ɗo sene ga. Yakke. Mami, yo goɗɗo no ɗum de lan mbaawo. Mo Allah waɗi har sike o heɓata. On jaaraama, baaba. Awa, onon ɗo hiɗon gollude ɗo golle kelɗuɗe. Wallaahi. Eɓe. Jaaje, jaaje, laare non junno la. Sita. Jaaje, laare non junno la, jaaje, laare fiyalla. Jaaje. E, taw hawti, ɗum tawti kuto. Ɗum duwaaka kuteede. Addane lan ɗo, banndiraaɓe. Ko ñaamu ga kadi seeɗa. Awa. Albarka de, yo Allah yoɓu. Ey, ndaare ley ga. Banndiraaɓe, ndaare, ndaare bawɗe. A jippini ley ga, singa. Singa he. Singa. Singa he. Addi ga ga, singa. Singa he. Singa. Addi ga kay non. Singa he. Addi ley ga kay. Singa he.